Amara a vaw chhi tawna ta, he hawhta ma duh hei a vaw cha tawna ta. He ta ma duh hei a vaw cha tawna ta. Bie hawti ma cha liata, amâ rei kha. Ama palô papho kha, kha vâ Amara pho li va ra cha. Amara vaw pho tawna cha. Reikhei, ama reikhei awpa ta ma ra, ama rei ra aw khu ro ve. Chavâ chata, he liata mia vaw ngiathlâ, a bie a vaw ngiathlâ tu nawh zy, nâmo zy. Pacha nei zy thai la. Kha vâ ta ma live ta bie reipa ta. He he, a vaw rei sang la ta va. Nama pachâ ti nei khata, aw. Sai hina vaw ta, ama ra cha ta, a cha vâta, tatu kha, a bie na vaw la thai ma le cha, cha vaw ho, cha vaw ho khe ye. Nama hiah cha kho rei vei na, kha ve ta cha ma la. A nei za ta, a nei nei ta, live ta bie rei ti he ta. Kha ve cha ma la, rei pha nei ta rei va ta le rei ta rei, Mara rei ta rei. Chavâta bie rei va he ta, a châ te cha, a nei ai nam ta chi, nam ta chi, cha he la, sai hina vaw ta, a cha cha pai ma pu le, zo nem cha pai khe cha rei hei khu vi chi, rei hei li khu vi chi, bie he cha ma ngiathlâ thi ve cha hla ta. Cha ma chata, he a vaw rei ti he ta, a vaw rei ti ta, a phai chai, a pan hai chai pe na cha liata, a ma pan hai si ta, eima tu tla rei kha, a reikhei va cha sa la. Cha ton ta, he la liata, cha vaw cha pai chi ho ka ta, AD Mara la va. AD Mara, chai kha. Nama da khu na te vi na, chai kha. Palô a ho cha, a ho che ma pi ma o phra. Mei phe ra ko ta, chata. Ei nei chi la, ama unawh nawh, ru no nama to he. Ngiachhie nama to he te va, pa thi palô. AD la cha ho, Mara, mei, ama mei phe, cha, chai kha palô he ta. Nama cho le, cha lo chi re ki pa kha nei ta. Cha va sa ta, he la liata. Chai kha la liata awnaw. A reikhei cha cha cha. Ata nei, keima an ta keima liata, the hlupi nama pi. Pan hai. Ata ha khi, ata ha khi, phali tle na to ta, phali tle na khi to ta, a rau la cha, AA ta a pai va ra a cha tha ba. AA ta a pai va ra a cha tha va hawhta. Ata nei liata, Khetema, council liawta bie hlupi nama rei thei. Council liawta, bie na, nama su he na va hlupi, pan hai, pan hai si hra. Thati chu lai hra, pan hai lai hra. Chavâ chata, ata nei liata, MDF nawh la liata, a pahlo no, theza a pi no, AD Mara chai khe, phu pau no. CDF Mara he nama unawh nawh awm cha hra ma. MDF sai heta ma nama unawh nawh awm cha. Pachâ ma vaw. Chavâ chata ata nei liata. Mara râh cha. Phali tle na khu a ro to ta a ro la kha cha. AA ta a lie khai thei va khata. AA ta a do ko no ta lie khai thei ta. Ama a nei ya hawhta a phai thei ta. Cha cha a phai thei va ta. Cha cha a phai thei va ta. Ata nei liata Mara MDF a to no. Ama nei ya a o khu lin va ta. Khata rai a cha ta. A mia cha ki chi. To hawhta. Chai le ki pau sa ta. MDF nawh he. Chai le ki liata cha mi. Pe pe tam cha ki to hawhta. A ka ka liata cha mi. Pe tam cha ki hawhta. A ka ka liata. He la he. CDF Mara ma o thei va ta. AA la ka to chi khu lin va ta. Ata nei liata. CDF Mara tha na chau le le tai ta. Ama kho va cha. Cha cha cha. AD Mara mei chai khe cha pan hei i chata. Cha le chata nama pan hei si re ro ta. AA chô liata khatema bie ka hau te ma rei thei ko vi si. MTC MDF nawh ta fa khatema AA ta chô liata bie no ni na ve au bie. Ama rei va chô liata. Forest ama tu va chô liata. Kha ti nei rai ta. AA chô liata. A chi kha phak ma rei a ve. Keima nei la nei ki ma cha ma la. CNA CDF nawh ama awh dah phali ke cha recall. He ta ma awh ke cha phali ata ata a za recall. Ata nei liata. AA chô liata, he a tlô vaw ta, MTC MDF liata, he a tlô vaw hih. Nama pakô ta cha, Mara ta Mara nei ama chai te i chata. Atanoh liata, nama tao na khu au khu li va ta AA la liata, cha ding a khu li va ta, AA la liata, kei hawhta nama lai thi khu li va ta, atanoh liata, CDF Mara la liata, nama ko khu va, nama ko fin hu va, a cha. Chavâ chata, atanoh liata, chapamu khai tha ba ia ta, chapamu khai tha ba ia ta. Pazu mi tlu ta tlu pa ta, a khu liata, mi tlu ta tlu pi, u ma zo, karo, karo a lu ta ta, tau ia ta, pazu, fau ke ta, a pari ho ke ta, pazu khu liata, mi tlu tho ho ke ta, atanoh liata, AA ta, mi cha tlu thi i ta. Cha cha cha, atanoh AD Mara zao cha se. Nama pahno ei si hi za, Mara CDF he Mara a cha ma. Kha va ta ma, MTC MDF no Mara ki mei au ne au pe liata ma au va ma ta. Nama phei thai a cha khe cha, atanoh liata. Le lai pi liata. SAC ve rai ke. Ki mei te ama le va va. Si te ama le, ama le chi va sa kha liata. A chi te ta ma ko au hi. Ei de Mara mei, he ama to thi chi ne. Chu kha ba nge ne ta, zung fa rai si liata a ko la tao no. A ko o, a ko sa tao no. E kha, MDF no, Mara mei. Nama kung hi au ma. Kha ma cha ta nama ko to. Kha cha ta nama ko to. Mara mei cha. Mara ma cha hi. CDF Mara, Mara cha hi. Kha cha ta nama to. Na au na te le au te. Kha ma le lai pi le cha na ko to thai. Kha va ta ma, CDF Mara na pa tu. Kha va ta ma, CDF Mara ke re na pa chu. Te tlu ta bi a ri re. No po, ei de Mara la nama cha. Trai la ra. Cha cha la pi au ko liata. Ra thei to ta. A vo pi, a vo pa i ta. Ei de Mara la hi i ma bai ke cha. Ki mei the za ma pi i ta. Pi vo na zao cha se. Tao ke na zao cha se. Ne a hlum pi au va ta. Ama mei phei zao Mara mei. Dis ti zao au va ta. Te va pa thi pa lo ni ta, ra thei to ta, ama cha ko vi hi. Ta ka khei va ta ma yes na ta ma. U thi pa se se ra va, na cha o te va le ta ma yes na pi. Cha va cha ta. Tu cha hi atanoh dai ti, cha le vi ata khona a ri chi va. Tu cha a dai ti cha le vi. Cha va sa ta, atanoh ei de Mara mei. Hei pheli a tu va ka cha. Ne ya ta ka le ta. Phe sung ta, a di ta. Hei dai vi hi. Hi nama to phe vi hi. A u no no, nama pa le hi zo. Kha cha ta nama to. Atanoh Mara ra hi, Mara ta u hvo, mene no ta, chi phei phei ta mia u re phe vi le hi, te va pa chi pa lo ni ta. Ei de Mara mei zao ta a tu a du. Lao thai re vo ta, bi ri thai re nama cha. Ve ra le ta Mara mei pi ta na ko he. Na mei tu ta. Ei de Mara tu ta le ya ta, a kha hi ta cha vi hi. Chi phei phei va Mara ra pa nge sa kha vo. Nama ta ra va, a phe. Atanoh le ta, a da a ro na nama khei te pa ta. Ki men ta, ki men hau si a pi ra vo ta, ki men thi sai, lai na ra va hi. A hau rai ta khei pi. Ei de Mara khei vi chi, ve ra zo khei pi. A hau po, ki po zo khei va na. Mara pho a cha mai ko ta, thi sai lei o pa ta, Mara ra hi, a hau ma pa sai tlang pi. Cha ra ro ta history mei la, a cha dai la. Kha va ne ya le ta ma, mei vo pui then tu ta, kha ho ne ya le ta ma, hi dum hi a vo tlo. Cha a vo tlo khu to ta, kha va hi ta ma a bai khu ta. Ama chau ve nai ta, no po ta am ta tau cha. Chan hi ta sa si ta a si khu to ta cha vau ta. A sie thlu yam to ta. Atanoh liata, MTC MDF nama hei ama to va, phopi ta nama hmô su ra ro ta. Phopi e, ama to la, phopi, ama fie na da hi la pi a dei khu vi ta ma. Nama pahno su ta, atanoh liata, ei de Mara ta, a chô la ta, nama pahno thlu ve hi. Pachâ te ve. Cha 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 ma, a do a ro na a o khi von ta. Keimo ta, keimo na ama chai ta, a o khi nga la va, chô pho ma cha khi hi chu. Cha ho cha. A chai no mai phei ta, Mara phei ta, a zao phei mia te hi, movie. Pachâ ma vo. Chi phei phei no ta, Mara phei ana ta, a zao phei na ama chai am te hi, movie. Keimo, ki a pa pa ta. Mia te na kha la ma cha. Ama na le se. Chi phei phei no ta, Mara phei ana ta, a zao phei. Ho thai, Mara a mu va, mia ta pa e. La pi fa ke ta ta a phi va no. Mia ta pa e. A ri khei cha, ama khei thi ta mia ta he, mia ta i se. Keimo ta, keimo i ma du na von ta. Keimo ta, keimo ta, la pi phu va. Ama chi khi thai na ra von ta. Keimo Mara chô le ta. Keimo ta ta. Lo la ji ta ta, ama ao thi na ra va. Khei ta lai na va ama ni thi ke cha. A ho mia ta zao ta. Pia ta na cha ve. Bong ha mia o tu va. Ama cha te ka pa. Ama pa cha ra phu se. A di cha atanoh liata. CDF ta MDF ama ao tu, ama ao le hi ta. CDF ta MDF ama ao le ta. Atanoh liata MDF nama hei ama to na va. Le lai pi le ta mia no i ta mia ke i ta. Za la tai ta se a pa su ra va tlu ta. Bi a ri va a pho e si. Mara MDF no. Za la le ta a thi chi va chao pho ma ha ta. Za la ta ma pa su ta va. A pho e si va chao pho a cha va. Ei de Mara mai. Vo pan hei ti ve. Cha le cha ta. Atanoh liata, thei ma pi. MTC, MDF no ta, ama pa chi va, CDF Mara thana chô tei o pa ta, ke o pa ta. Mia ko cha di nei hi ta, nama pahno su, nama pahno su. Atanoh liata. Hi ho le ta a tlô va. Ama u no va po si la chô le ta ma ta hei vo tlô ta. Keimo ta keimo a di cha ka a phu chi. Hei cha, ho ti lo mu cha li ta, tu tla mo va a cha ke cha. E kha a tu tla mo hi. Hi cha mia nge thai te ve. Hi cha a tu tla mo la cha hi. O hi cha. A pa ri nei la cha le hi. A pa ri nei a cha va ta a tu tla mo va la cha te va ta. Chao pho pa hei thai cha. A di cha, atanoh liata, hei thai chi le ta. Mara pho, Mara chô le ta, thi sai pa lei o va ta, ta. Sama ki. Sa du thi na thi ta, a pa chi, a pa nei ta, hei tu ta. Va chi le ta, va chi le, a vo tle dai ti le ta, kha ho le ta ma, i ma du o, kha ho le ta ma, ma du o. Za cha na ri kho. Atanoh liata, Mara pho pi ta na ma tao hi, khe ama cha le hi. Ama u no no va, po si la tho a tle na va, ta pali da ta, ama pa tu na va chô le ta. Ama pa tu na va chô le ta. Atanoh liata Mara pho a cha va, ei de Mara cha pho. Nama pa khu pa nai ta, za la a po dai ti le ta, khe a cha khi va, nama za yo pa nai. Mara pho zao di le ta, khe ama cha pho. A pu thi na re va cha ta, khe cha, ama cha va ka lao, nama cha va ka lao. A di cha, kha zai bi ta kha te mia ta hre ta cha ma la. Po la, a po, a po phe nei kha ta. A u no no ta, a po a tla thi na re va ta, kha zai le khe cha i ta. Kha zai ta, a li ma li vi kho. Kha ve a tla na re ta, khe ama cha si ro ta, a kha zai ta, nama khe cha na cha, cha pi ya na, cha li ya na ta. Nan he lai cha he ri ya na, kha zai ta mia ta va cha. I man he ka cha mia he ro a dei. A cha ro ta, po la, a po, a po phe nei ka ta. A u no no ta khe cha vi ta. A po, a po phe a tla thi na re ta khe cha va ro ro ta. A tla ma tla vi kho. Kha zai ta kha te a ta. A aw na va a pan hei thai na ra va ta a paw a paw fu su va cha paw la kha. Cha haw cha ta ta nei le ta. Kha zai ta kha mhei phe li va a ma tu nei hi ta. Mhei phe li va mhei a ma tu nei hi ta. Kha zai hi ta kha ma a khei chi ta kha ma pan hei sa haw. Cha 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 ma pan hei sa haw Mara fo zo. Cha va cha ta ta nei le ta. Pa lo pa fu ta a ri ri hi. Ki cha ta Mara hi kha na phen hai vi a rai nu na ta. Mara hi ki cha ta na phen hai vi a rai nu na ta a pa chei ta ri he. Na pa cha na pa cha tha te hi a ri pi a ri nei hi ta. Mara li lo ni ta a lai si va. Cha va na. Zu phi ra le ta lai lai si ta li lo a ni ta a lai si va cha. Cha ro ta kha ve a ta nei le ta Mara cha ta rai se. Mara cha ta a ni a so pi se. Kha va te. Chi phe sei no ta khei ti te mia chi mi mia cha ma ra khei va na. Chi phe sei no ta khei ti ta. Che hlau ho ta. Mia tu ra khei va na. Chi cha ho te mia cha ri lai ra khei va na. Chi phe sei no ta. Cha cha cha. A khi a ra a mai phe am na ma cha hra ma ta a ma cha ma ta. Khi an ta ra pa cha ta. I di i tu i di thi hra ma cha. Cha va cha ta. A ta nei le ta. Hra li tla na to ta. AA la cha pi thi i cha ta. MTC, MDF no. AA la cha pi thi i cha ta. A ta nei le ta. Am hei la nei ka ri ko. Mara ra cha. Mara râh cha MTC MDF no ta AA la nama zia cha ti ho. Zi ma pi nama ta. Cha cha ke ba nge ya. Bla bla nama ta. Le tui ta ma pau si hi. AA hi. Nam pan hai thai ra cha cha. Hi le hi a vo ke cha a lu a li la ta a phu ne. Hi le hi a lu a li ke cha a phu pa sa ne te ba. Hiu li chin hi ta. Hi bi si nen hi ta cha re a lu a pali lai he hi. Pan hai te be. A ta nei na mong kim ha ta. A hlu fa pa ta. Ima hlu fa ne cha kha ve a cha. Ta ka a hmu wo te ba. Pa cha chi ta ima hlu fa pa cha. Hi cha she ke cha ta ka a hmu wo ta va, hi bi si na ta, rai ama she. A ta nei AA ta, Mara râh hi, kha va ta ma khei. Mu se wam hai phe li va a nge khi India râh la a nge khi thi na ro va, la pi a pi va ta. Hi le hi cha lu a li zau ta, a phu se ne ta va ta. Hi bi si ta, a ta nei le ta, Mara râh hi, a ko ngi va cha hi. Cha re a cha tu khi va cha hi. A fe be le le ta nam pan hai thai ra ba. Cha ba cha ta, India Mara no. Chai kha. A si ve ta khi mia pacha va la. A ta nei le ta, na photo na no ta. India râh la sai he tai. India Mara la le ta si phe li va vo ngi dai ti le ta. Na photo a ru thi le hi. Kha va ta ma a ru o, pacha tai. Kha va ta ma na photo a ru o ta pacha mo la. Phei phe li va to ta, a ru thi va cha. AA a si hi ta ma a ru ta na khei na cha li ta. A ri khei cha. Hi la pi mei a chi chu va, a vo nge thi va, a la pi a vi tu hi. Cha le cha ta ima pa hlu hlu, ima pa hlu hlu ta, ima pan hei ra va. Cha cha chu. Cha va cha ta, a ta nei le ta, ima tu ma ding mei hi. CDF Mara, ama au ne te le ta, le lai pi to mia ko cha di i ta. A ta nei le ta, ama ko fi ni le, India Mara mai nam hau su. A li chau ta am hau khai. A li chau le ta am hau khai a pachin na ve hi, am pa nei khai. Hi ama a pachin na ve hi, a mai chau, ki cha ta kho, MDF rai ke chau te nam pha ti ya thi ya ta kho. A ta nei le to ta, a ta nei le him ha ta. Nama a pachin na fa ka, a nam tar ke a lai chai va cha kha ve a cha ta. Ken Victoria le na tai ta nama a pachin. Ken Victoria le na tai ta nama pachi. Mawla ne a bu ke cha le ri ta ri pa lo. Na mai rai ke to ta tha ti a thi ne steng lai ka. A ta nei le ta Mara CDF. Ko cha dia pa ta, am ko cha di to ta lo tu zu phi la ima nge o cha ta ta. Ken Victoria tai ta, ama na o to ba pathi pa lo nam hi. Pan hai. Mawla ne a bu ke cha le ri ta ri o. A ri khei cha, a ta nei le ta mi au he ma, ma du ne, ma du ne te ta. Thu mia pachâ tu va. Virus pha khei thei mia pachâ tu va. A vi khei va hawh ta, ama chô liata, a khei va pachâna va, a pachina va, a khei va a pachina va he. Thôh sia Mara râh liata a tlô lai sung la, a tlô lai sung la pachâ ta va. Nama pakah ta ta u no keimo keimo ta za chane zao, keimo keimo cha, keimo phi forai si le ri ta nama u chi no keimo ta keimo cha. Buna za cha ta cha hawh ta a zu i ne ti i ta. Siku ama he ne ti i ta, a he tlampi. Siku ama he ne ti i ta, cha ta ti i ta, mia au chane ta mia zu hu i ta. What the fuck? Atanoh liata nama ei za. Ama au chi na liata. Mia bo chi di si za. Pachâ te ve nama ei ta. E keimo ta, Mara Mara cha. Ima ta ro ro ta. Pari phei hi ta phei hi la. Forai si le nama vaw ri ton ta na. Pari phei ta phei hi la. Ko cha di ve lai hi la. Ama thana chô hi ama tai thi va cha khe cha. Ama saduh tli na va tle a ta. Mara râh hi ama le khai ba ne to ta. Ze pi le ama palao. Mara râh cha keimo ku le ta au khai se. Te ima paching va ta. Atanoh liata ama cha di lai nga la va a cha ne. Te ba ka. Ze pi hi le ta nama ri khe cha. A phu sa ne. Cha va cha ta a zao sei ta. Pari phei ta. A zao phei ta phei lai na dai ti, Mara ta Mara kiu. Li li le ta, au re cha via. CDF zao Mara pho, MDF zao Mara pho. Cha he la le ne kai vi, ama cha ka la va ta. Le ne kai ama cha va, ama cha ka la va ta. Atanoh liata. A hawh ma a cha di ve lai e. A hawh ma. Ma ne ku te pari a patu lai cha a hawh ma. Cha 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 la pi cha pachâ ra a ho. Cha ma ta India Mara la a cha va no zao hi. He a hlung pi ta nama pachâ thai, am pachâ thai. A mu va ta ne, a phei va, a chei a to, tu ka na le va la. A phei chin va cha ve, a pan thai chin va cha ve, a thai chin va cha ve. Ki la ta, senior ve no sai, a thai ve no sai. A phei ve no sai nama cha ro ta. Atanoh liata, nama ra thi liata au re se la. A mu po ta ne a phei hi, a chei ya ta tu ka nama palo le na le va se la. Atanoh liata, ei dia Mara mei, chai kha a cha va. CDF Mara, ama au no liata, ama ko pachi hi. Ka ra va ta, le ra va ta. Thi sa lai o pa ta ama khao hi ta nei. Nama pan hai sa cha za. Nama pan hai sa nama thi sa va a, a pan hai li ho ta va ta. Kha ma pan hai ma pi ta va ho ta, au ta. A chau le ta. Ama tu ti sa la. A cha bu na chu kha ba nge ta pa thi pa lo. Nama hi vi. Nama pa ka ta cha Mara, Mara thi sa lai khe pi ya. Online le cha bi ri ko ri i chi. Ama chi an ta ma phe a bai thi na ra ta ta te nama mei cha pa sai i chi. Nama chau le he. Ki sa ri ho ta. Chan hi ho ta. Nama du kha. Cha cha kha zai kha ho cha ma kha zai ta bon ha cha cha pi thai ya ya. Kha ta ma kha zai ta bon ha cha pi thai ya ya. E e tu cha. Ma le chi phei phei tu cha. Phali tle na to ta. Phali tle na to ta. A rao la cha e e cha ra cha pi khai sa ta. Cha mi pa pam cha ki chai le ki ho ta. Cha mi pa pam cha ki ho ta. A ka le ka le ta nama au thang va ta. Atanoh liata cha di na la pi nama pan hai ku li va ta sa CDF Mara nama ko cha di va ta chu. Pachâ ti te ve. Nama pa ka ta cha Mara ta Mara na ma cha te va. Nama ri sa ro ta. Hi ho hi ta la ki cha, Mara râh le ta a zao phei ta phei da dai ti cha vi. Pari phei ta phei na dai ti cha vi. E kha, na na au na te le au te ki au na au la hai. O na na le ba cha hi, e na hi le, na ku ni, na phi ni cha hi. Te ho ta, pa lo ni ra ba. E dia Mara mei zao ta, o kham va MDF, MDF no, MTC MDF no. Kham va ta ma le la pi nama ko nge, nama ko ko khu ta a pa ma. Ama la chi va sa kha sa kham nama ko la, nama ko lo ve. Zu te ve, zu te ve, zu te ve. Te le ta, kho so cho le ta bi a ri thai o pa, no pa hlu pi nama o so ro ta, cha ro ro ta. Atanoh le, the za nama pi. A ri kho. Chan hi ta, se si ta, a sin cho le ta, cha bao ta, a tle tlu to ho ta. Atanoh le ta. MTC MDF ta, Mara cho le ta, thisaih palai awpa ta, a pachuna he ta, e tu khao, tu khao, phei na tu va phopi le hi, na pachuna va phopi le hi ta, va tlu le ta, di a ri na dai ti, no po na ma cha suro ta, ta ne le ta, thei za a pi chau la le ta, mi o za ho ta a pi tu va, ek de Mara, mei, mei chai ka hlum pi mau. Cha, cha, cha. Va pau hri ia cha ta, thei cha va cha hri ia cha ta. MDF no ta, am pan hi chi na ra va ta ma, thei na ma cha ma, Mara ra le ta, a da a rau na, a tlau chi na ra va hi ta ma, thei na ma cha ma, Mara cha ta thei cha bi na mo la. A cha li ke cha, MDF no ta, a ma tai chi na ra va ta ma, thei na ma cha ma. Kha se ia cha ta, nama ku cha cha ba ia cha, nama ro cha pa the ia cha ta, nama chau la le ta. Nama pa cha na vo ta, nama pa chi na vo, Khazoh ta, ka tin nai ma mau na pia. David ho ta, a ta nei le ta. David a zai va Khazoh ve he, a zai va ma cha va ta. A ta nei le ta, CDF Mara, ama hau le ta, Khazoh mia o pa ta. He bi si na hlum pi ma he. Tere chai chin hem ni li zau ta, kha va ma ma ni li zau ta. Chi phei shei no zau, ma a bau cham pi. Chi phei shei no ta thei cha na vo ta, ni li ta thei mia cha na vo he, Khazoh ta la ka pa cha so ve. Kha ve, ki mai to ta mhei tu thun pi va pha khu ma o le ve ta nei ke. Ki mai to ta no va pha khu ma o le ve. Pa tu pa ki thun ti na pha khu ma o le ve. Ama le chi na va, MTC, MDF no ta sakha ama le na va, ama le chi na va zau he, za hu ta, za le va a za pa chi ta ki mai. A ta nei le MTC, MDF chau le ta, CDF Mara ta. Mei li na vo ta, pa na zi na, a tu va au tla le. A thi then tu va CDF Mara. Am pa tu then tu va CDF Mara. A thi then tu va CDF Mara. CNA. Cha ba cha ta ki mai cha CNA a bau cha rom pi. David a zai va Khazoh va. David siam pa hra ta a zai va Khazoh hi la. Ke man he, a man he le te mi au pau. Ka tlu cha nama khau zo nama hlu zo ta. Never give. Hei la a pho am pi. Ama ti ke Mara le. Cha tlu cha ta, zai nen hi ta Khazoh, a nga pa ta, a ta nei ma du. No po ta, thlu mia cha khi na va, za pi nei mai ko, a po na mai ko le ta, me phian ta ra cha ta, thlu mia cha khi no. Thlu mia cha va na no po na hlum pi ma. Cha va cha ta, a ta nei le ta, ei dia ma ra, mei chai kho no. Nam dau kho no cha ta vi na chu ei chai kho no. A ta nei le ta mhei dei vo ta mhei dei li va na pan hai. Mhei dei vo ta mhei dei li na pan hai. Fali tla na to ta a rau la Mara ra cha ta le va khai tha ba. A zi tha ba. Non hi na fa ka ma o vi. Ko ke via ta re li tai ma ko le ve hia ta. Re li ta a rau la ta le ba o. Che a le ndai ti le ta. Ki mei la hi. Ma ko pu chi ba cha. Ka te me na ma ri ve MTC, MDF no. A vo ri o. Chau le ta, hi tai hi ta nama ta, lia cha ta. Hi tai hi ta na, na khen da ho ta, o a cha ta. Ki mai ta, CDF Mara, tha na cho ko le a pa chia cha, cha le cha, mia bu ia chi nam ta kho. Nama tha ti a pan hai le, nama i chau rai ko chau le hi ta na, tha ti a thia cha te i kho. Nama i chau le da thi ba cha. Hi to hi ta fali tla na to ta nama hi au ya ta, nama i thei ho ta, au a tu a di ya ta, CDF Mara so mai tla la, ki mai kho a ba ta, cha le cha ta, le ne an ta cha se. Nama pau pa ta, mia ko bu hi ya chi ta ba, bi chi na nama hi hi. Cha ba cha ta nei le ta hi, a cha pa hlo khi ve cha. Cha ching, nama ka hei ba cha ke cha. Au li au he. CNA, CC rai ko no au li au he. MDF rai ko, CDF rai ko. Che ching ta ma to thi. A hau ma mia bua ve. Cha li ta, a pa via ta tlau i chi. Sau cha ru khi. Cha le cha au si hi. Au tla via ti hi i chi. Hei i chi. A chau la le ta. MDF rei ko, vei ko pasi ei chi. Khi cho a nge ei chi. Bi che he ei. Mara rei ta thai ko ei ba. Mara cha pho cha Mara rei thai o. Cha Mara rei thai ko a vi. Pan hai vi tar kha ba. Pan hai thi khai cha. Pho cha Mara rei kha ma thi a ei. Le rei kha ma thi a ei. Cha le cha an hei la ma bu. An bo palai ve ton, dan ve ko cha he ei. An ve ko an bo he ton, ta hi la le hi te, ta zei au khi hi. An palai ma te mia pan hei le ei te, ta MDF ve ko cha he ei. A pa ve ta ri tlo ei chi. Rura le fi ta, rura le fi ta, mia palai chi ne. Thau kha. Ima tu cha te ti de ei chi. Nam de lai ei. Nam ve ko cha he ei chi. A la le te ta zei au la hi. Ve ko cha. Chau pho cha. A chau la le te MTC, MDF ve. Uniform hu tlo ei. Cha cha a pa vi ei. Na mei rei ke chu le te na tha ti a thi cha ti ko. Na zai te ve. Chava cha am hei la dai tai ta. Mara mei le ta MTC, MDF na Mara ra a zu tu na ma chai a cha teng lai kha. Mi thi ta a zu tu na ma chai cha teng lai kha. A ta nei le ta nam pan hei a. Cha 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 vi ta na te va na sing kho pa te ve. Thi le le ta na ma bau cha va no. Europe cha se, Australia cha se, US cha se, na ma bau cha va no, na bo sing kho pa he. Na ma pa chi na va. Salai Ceu ma ta a ri vi hi. A dei va, ta a le tui ta, a pan hei va. Hmu ke ta thi va. Evidence ma thla ta video ta an hi va ta la ri. Ama pa chi na va bi thli ta la pan hei. Chava cha re phu ta ta ri nga. Re phu ta ta ri nga va cha. Chava cha ta ta nei le ta. Ei de Mara mei, na ma, ei de Mara mei. A simpi mia pa cha va la. A simpi mia pa cha va la. Hi a bi ri mai ko te ei de Mara mei vo pan hei khai re la. Ra she au no. A pau pa ta. A hme na hu chi zo ei chi ta. Na mei khu ta ki a nam hau khei li ei zo ei chi ta. Mei li ta ta a u tu hi nge thi, ing za nge thi sa. A bi ri te za nge thi sa. A dei ma dei li ma, le tu ta. A za phi chi va, a za khau chi von ta. A ta ha ta a phi lai re, a pa ma pa chi ne ve. A re va fa ka ma, a lui ne va ve. Thei la ta a za ri chi, a ta nei le ta, a ta nei dai tim phe long ma. Cha va cha ta, a ta nei le ta chai khe le cha Mara ta Mara pi, Mara ne Mara ki me ne ma u ne te va, pa thi pa long hi ta phe vi te va na a phe chi. Mara, Mara ki mei te ma u a dei che. A cha ro ro ta, a ta nei le ta, a ta nei le si ta, ma mei va cha ke cha, a ta nei le tui ta, na mei khu pa ko la, na na a hling pi ta pa chau la. Na mei lai ke cha, ve ra chu le ta, kha ma number 1 a zi chi te va, na pa hai o. Number 1 kha ma zi chi. SAC rei ka ma tai ke cha, Mara he, le lai zi ne mo so ta, pa hai za ka za ka, pa hai che cha. A ta nei le ta, kha bo ta ma lu ta te ve. Seke hla ta, sede tu hla. Seke hla ta, sede tu hla. Se a rai hla. A phau cha le ve. A ta nei Mi Au Hlai am pan hi, am pan hi le li ma ta. Tu chai le ta, cha ta nei ya, na pa tu ta. A rai na dai ti cha le ve. Seke hla ta ki a bau ne. Ki a ma kho ne, ki a lu ne, cha cha ki a phi ne, a pa thi ne, a pa vau ne. Cha ho ta, ta nei a dai le ve. A ma ke then ti a ho. Cha a ma ke khu to ta la, cha cha i ma, ma pa chi to ho ta, cha cha i ma lu thai ra cha. A ta nei Mi Au Hlai a ma tai le li va ta, hi ho dai ti a cha le ve. Cha va ta seke hla ta, a rai phu cha le ve. A ta nei Mi Au Hlai a ma tai hla ta, tu chai a rai tu re cha le ve. Number 1, se ma ke then ti a ho. Number 1, ve ra le ta SAC ma tai then ti a ho ta pan he se va. Cha cha pan he then ti re va. A ta nei ei de Mara mei le la le ta au va, nau pu a cha va, i ma bau cha no. Atanoh dei ra chu liata mei a châpa pahno ei chata, o, Mi Ao Hlai ta a na lei ma ta, u na chi va a lei patu thei va ta, hi hi cha na ama na ma tai ho kha Mara za pi ta pahno te ve, Mi Ao Hlai tai te ve, a du te ve te va, pa fu na va ri ra cha. Leilai pi liata MTC MDF no ta, ama lei chi va SCC scam ko lei kha, o kha ve, na na lei ma cha li pi kha ve. Te ta MTC MDF chô liata ei dei Mara ta bi ri ta, phe bi lei hi ta, ti liata bi a ri ta, nô po la na ma cha. Cha sai cha liata, atanoh liata CDF Mara ama ao na va thana chu te te, MTC MDF ta lei a ko pa chi liata, thu za na ma pi ve lo ma hi. Nama pahno ei si ta, a pahno ei li ho ta nama. E e ta, phali ke na to ta, phali ra tai ta, a rao la cha e e te lei ta. O kha va nama pi, kha cha ta nama ri va, Mara ra pi cha ta nama tu thai. Chi phe ri nama pa nge si thai, chi phe ri nama pi thai. Mara ra, Mara bu ve lai lei hi zao. Phe bi lei ta ta, a nama pahno ei si ta, a ri tu nama cha ro ro ta, nama ri ko kha ta, ma nama pa thi va nga va ve. Nama official lei cha tu ei si ta, nama ku cha ta thai ei si ta, nama ku za lei cha bo phe cha pahno ei si ta, nama cha u te cha cha bo ei si ta. Bi cha ri ei si ta. Eima cha bo cha, eima cha bo cha me se ro ro. A di cha, nama thai, nama phei na kha la, a pa ri ho ta phei ren dai ti Mara, Mara cha vi ta nga lau kha cha. O ma u no no hi cha ta la ma ao lei cha. Cha ta phe khu vi hi. Cha ta ao mo vo, cha ta du mo vo, cha ta phi mo vo, cha ta ri mo vo. Te na dai ti la cha. Atanoh liata Leilai pi kha tu cha, kha zi bi chi ma, ei dei ra lei tam pa sa. Ei dei Mara mei nama nge ta chi vi ma. Kha va va ta ma, Leilai pi khi mei, zeu khe si ta, ei dei ra lei ta, ramo ei, a pho ei lei ta ma za ao. Ramo ei, a pho ei lei ta ma za ao. Leilai mei. Nge chi chao ma ma chi ma. Atanoh cha sai ta Mara CDF ama thana chu tai ta, tei o ta ko pa chi ne ta, ei dei Mara mei ne ko kha ta nama ri pi nama pa thei ma. E o phe bi lei hi, MTC MDF no, nama pa chi va phe bi e, cha ta ao kho vo, Mara, Mara lei nama cha lei hi, te va bi pha khu te ma, a hao ve a ri chi. Nama pa ke ta cha, a dao a rao na hi nama tu chi ke cha phe ne ta, nama ri ro ro. Cha la pi cha, online lei ta thei nama cha khi ro ro. Nama chu cha pi cha ta, za la lei ta thei nama cha ro ro. A pau na ei lei ta thei nama cha che ma ro ro. Nama thei cha cha, nama pa ke ta cha bi ri ro ta, nama chô lei ta ao va. Pa cha chi na va. Sata palôh a phu va pachâ chi na, nama chô liata a dai ti cha. Nama khu kha na ka ti na ma tlei ve. Chava za a ta ha ta ri chi ho ta. Ki mei cha a sei Khazai ma bu chang va ta. Khazai ta mhei le mia o pa. Cha ta a sim pi mhei pachâ dai ti na cha ba le hi zo. A sim pi pachâ dai ti la cha, a cha. A ha ta ri chi ho ta. Ki ma po hi cha. Phei na nei va na pha ka ma ni va cha na. Hi ho ta a thai phei va cha va na. A di cha, a thai na vo ta, a pan hei na va ka cha, a mei phei cha ta pi o. Khazai ta sei na pha ka na pi ta, a sei na za mei phei ta ra cha ta pi. A ta nei le ta Mara li lo ni ta, a lai si va zo cha na. Mara li lo ni che ma ta, ri bi che ma ta, a ni a dei va cha va na. Zu phi ra le ta za au na ta, cha ro ta, ta nei tai le ta. Mara thi se an hin ve ka ti ma li ve. A ta nei ta Mara cha ta rai se nge the. An hi sau pi nge the. A ku a phi zo ta va se nge the. Ra se pho to ta. A ri khei cha kha ve. Mei phei cha ta. Chi phei se no ta. Mara phei ta a zau phei mia ta he. Pa lo pa phu re le. Na mei hla ta pa lo pa phu ve. Mara a mu va, mia ta ne dai ti le ta pa lo pa phu cha ki cha o. Mara ka le ta, chi phei phei mei le ta ti nga phe. Mia pa si mia pa so na vo ta, kha ta mia ri li nei ta pa lo pa phu cha ki la cha cha o. Phai sei te zo ta, Mara mei mia mei, mia mei mu va, Phai sei ta ama rei sa ta ma ta. Na bie ria cha dei, te tlu te, chawfua ma thlu ta bie a ri ngau la cha. Mara mai te pau sa ta bie ri kha. He la phu hi ta na o ve ke. Te tlu te, a ho a lai a chi zo ta, bie a ri ngau la cha. Cha tlu te Mara thi se an hi ro ta ta nei le ta. Hei dei vo ta hei phu li va, a pan hei va ta ta nei le ta. CDF Mara le ta. Het te di du va cha. A pachâna vawt a phei a nei va na vai ko le ta, Mara cha, Mara mei phei cha tam ha va cha. Chama cha ta ADM Mara mei, MEC pastor chai kha zo cha se. A do a rau na va a ma khei mhe se va a cha ke cha. Kha, MTC, MDF no, za ku, nam hei la za fo, cha le cha za o. CDF Mara te le lai pi a le chi ne le he, le a mai ta o se. Te va, pa thi pa lo nam hi ma. A ta nei le ta, a ma chau le ta mhe a tu ve he. A ma chau le ta, CDF Mara chau le ta, mhe na ma tu ve, kha zai va, a sei kha zai ta, mia mo ve. Ao lai le ta o sa cha kho lai e ta no chai kho no. Mei te ve. Nama photo nama no to nama ngia cha chi ma. Nama cha a ri thi che ma pi zo ta, thai che ma pi ta, nama tio, nama hmu wa. Chai kho. Nama photo ma cha pho mai phen ta pa hlu nga ve. Preu si wa si le ta ma hlu se nga ve. Solo ma se nga ku ve. Hi le ta, hi le ta, a mai photo no ma ta na. A pia ta ta ri. Hi le ta MTC MDF le ta a sa po va a photo no ma ta. Press wa si hli a si tham cha ro ta. Hi le ta a mai pho ri cha ta. Chau khei ku vi. A fi a vo na mai ko le ta a mai pa di nga vi. A ri khei va kha ve cha na ma po to ta. Phei phui le na to lai ti le cha. Ni hi mai khu tla vi chi. Pa cha te ve. A sei la cha pan hei va na Europe chau no wai chau le ta ma ta. Mei khala a vong pi a, a bai ta bin a ei chau le ta a pi a kei chi ta. A tung a va. A hau phu mam cha. Cha cha kha ve. Kha va te. Bin a ei chau le ta. Kha nai cha. O na nei ma cham pi zo ta rai se lai ta. Security test ra. Eve sa lo ta a cha lai va di mei za cha va kha. A ta nei le ta. Why? Member cha khau va a ma cha dai ti kha va te. Chau pho mu am cha tlu va. A ri khei cha kha ve. Phei dei le ta ma au ta. Chau pho mei ko le ta mei a kai pa ri ri o. Kha zai mei ko le ta ma mei a kai pa ri ri o. Cha va cha David a bau cha va kha zai hi. Ki mei ma bau cha va cha fa. Kha zai ta. Bau na mei a pi nge thia CDF Mara. Cha va ta a ho ma. Thei ra thau ko su. He che. Am ku to pu su ta. Phe lam fi o. Kha zai chi mu ta. Cha re ma tu dai ti. I ma zen da ti. Ama tu man de mai ko le ta. Kha zai le a ho ma te ma ta. Khe cha li mo vi pi. Ama rai ke cha khe cha mo pi. Ama ra he kha zai ta mei le nya o pa. Kha zai hi ta ama ra chu le hi. Phei phei li vo ta. Si phei li vo a au re vi hi. Kha zai ta khe ya vi. Cha cha kha zai a khei li va ho ta, ki mei Mara mei chau le ta, mu se va Mara chau le ta, a au lai re he, khei se sen ti. Cha ma khei li na va ta, kha zai a khei li na va, a lu va cha ke cha, kha zai ta, tai na na ti nge thio. Okay, cha zi cha he la, tai la phi ba o. Ma la nei, ma pau ku so. Okay, tai la phi ku ba o, cha la e, kha zai ta bon ha nam dau ku na pi.